On bèl bonjou oben on bèl bonswa tout moun ki ka kouté lèson-la. É sa kè nou kay vwè jòdi-la, sé baré van a tanpèt-la. Zòt ka sonjé ka nou vwè adan Mak 5, vèsé 19? Wi. Ében, nou ka rèprann-y. I pa pèmèt li, mé i di'y, Alé an kaz a'w, owa sila ki ta'w, é rakonté yo tou sa kè Sényè-la fè pou vou, kijan i touvé i té tini konpasyon pou vou. Nou ka priyé. Papa, tini onlo tanpèt ki ka fèt adan lavi an nou. Tini sa ki ka fèt adwèt agòch toupatou. É adan pasaj a'w lasa nou vwè kè ou di, pé la. Wi, ou di moli. É sa enpòtan pou nou konprann kè ou pé fè tout biten. Wi, pa ni ayen kè ou pé pa fè. É si nou pè, fò nou pa pè. Paskè ou la, ou la ka gidonné. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Nou kay komansé pa li Mak 4 vèsé 35 é nou ké mandé nou, mé tini on biten ki ka fèt la, tini on istwa ki ka fèt la. É kijan, ben, sa ki ka fèt la, la ka palé pou nou dè sa kè Jézi sé. Mak 4 vèsé 35 a 41. Menm jou-lasa, lè ou vwè lèswè té rivé, Jézi di yo, Annou pasé si lòt bò-la. Apré kè i di lafoul-la rantré an kaz a zòt, yo mennen'y adan bòt-la, la ou vwè yo té ka touvé yo. É té tini osi dòt bòt èvè'y. Vèsé 37. On manman tounikèt lévé, é sé vag-la té ka vòltijé adan bòt-la, sitèlman kè i té ja ka plen. É li, i té dèyè bòt-la ka dòmi si on zòryé. Yo ay lévé'y é yo di'y, Mèt, sa pa ka tèbolizé'w kè nou kay mò? Lè ou vwè kè i lévé, i défyé van-la é i di lanmè-la sa, Arèsté dézòd a'w la, pé! É van-la arèsté, é touvé i tini on gran kalmipla. Apré sa, i di yo, Poukisa zòt ka kaka si zòt konsa? Mé an pa konprann, zòt pa tini lafwa alòs. É vèsé 41 la, yo touvé yo sézi dè on gran lapérézité. É yo tout, ki len, ki lòt, yo mété yo ka di yo, Mé kidonk, a ki tala, kè menm van-la é lanmè-la ka kouté'y? O komansman a sa ki maké adan liv a Mak 4, Jézi ka monté adan on bato pou aprann lafoul-la ki sanblé anlè litoral-la. Adan Mak 4, vèsé 10 a 12, i ka sanm sa kè Jézi désann dè bato-la pou palé an tèt a tèt épi sé disip-la. Apré on jouné ki té long ka fè lékòl ba yo, sé disip-la konyéla ka mennen Jézi adan bato-la, kon i té yé, ki vé di las, las toubòlman. I ka pran somèy onfwamenm si zòryé-la, fò'w kwè adan pati dèyè a bato-la. On gran tanpèt lévé si lak-la, é bato-la té paré a koulé lè ou vwè sé disip-la lévé'y. É dè on mannyè kriyan, Jézi ka ba van-la é sé vag-la lòd-la dè arèsté. Alòs kalm-la wouvin si lak-la. É nou ka konprann li byen, sé disip-la touvé yo trapé pè menm douvan démonstrasyon a pwisans divin-la. É nou kay li Psòm 104, vèsé 1 a 9, é pou vwè ka ki ka sanm adan jan kè yo ka palé dè Yavé é Kris ki ka baré van a tanpèt-la. Nanm an mwen, béni Létènèl, Étènèl Bondyé an mwen, ou gran toubòlman, ou abiyé ka kléré épi bèlté. I ka vlopé adan limyè-la kon on manto. I ka tann sé syèl-la konsi sété on ti kaz. Épi sé dlo-la i ka fè tèt a la kè i ka rèsté. I ka sèvi dè sé gwo niyaj-la konsi sété charèt a'y. I ka vansé si sé zèl a van-la. Pou'y sé van-la kay bay nouvèl, é sé flanm difé-la la pou sèvi'y. I mèt latè-la doubout si sé fondasyon a'y la, é i pé ké janmen brenné. Ou té mété si'y fenfon-la konsi sété on lenj. Sé dlo-la arèsté anlè sé montangn-la. Douvan sa kè ou di yo kè yo ké vwè, yo pran pyé a kouri a yo. Yo kouri douvan vwa a'w ki té ka rézonné kon loraj. Dé montangn touvé yo lévé, dé koulé désann ba. Yo alé la ou vwè ou té dikté yo kè fò yo té alé. É vèsé 9-la, ou té mèt on limit pou kè sé dlo-la pa ay pli lwen, pou kè yo pa wouvin ka kouri si latè-la. Alòs, istwa a Mak 4 vèsé 35 a 41 la kè nou li la an komansman-la, i ka suiv on modèl biblik ki nòmal, ki òdinè. Ében, sé ta téofani-la. Ében, sé lèfèt kè Bondyé oben yonn adan sé zanj-la ka parèt. Sé biten-lasa ki ka fèt la, yo ni sé menm kat pwen-la. Prèmyé-la, ou tini manifèstasyon a pwisans divin-la. Dézyèm-la, ou tini lapè a sé kréyati-la, nonm é fanm. Twazyèmman, ou tini lòd-la ki bay la, pa pè. Wi, touvé zòt pa pè. Katriyèm-la, sé révélasyon-la ki ka fèt an bouch dè Bondyé oubyen dè lanj-la ki ka parèt. Senkyèm-la, ou ni jan nonm é fanm ka réyaji douvan révélasyon-lasa. Asi sé senk-la, tini kat ki la adan istwa-lasa. Tanpèt-la ki moli, sé manifèstasyon a pwisans divin-la. Lapè-la ki pran sé disip-la, ében, sé lapè-la a nonm é fanm. É kèsyon-la, poukisa zòt pè? Ében, sé kè zòt pa pè. Kèsyon a sé disip-la, mé adonk, a ki ta-la? Ében, sé jan kè nonm é fanm ka réyaji. Ka manké jis sé pawòl a révélasyon-la. Mòso-lasa, pati-lasa ki pa tini la, i ka antré adan motif a révélasyon sèkrè ki ka touvé adan tout Lévanjil-la. Adan'y vérité-la si Jézi i ké touvé révélé. La, kèsyon a sé disip-la: Mé adonk, a ki sa-la, kè menm van-la oben lanmè-la ka kouté'y? Ében, sa ka ensité sa-la ki ka ékri la a bay li menm sé pawòl a révélasyon-la ki ka manké la. É wi, i sé Gason a Bondyé, Sényè-la li menm. É la, fò nou réfléchi menm, fò nou réfléchi si pwisans a Bondyé. Ki mannyè nou pé aprann a konté si pwisans-lasa, é touvé nou konfyab an li pou tout biten adan lavi an nou? Kon yo ka di, sé on konfyans total, sé sa kè i ka atann. I pa atann ayen dòt, i pa atann ayen a dèmi, mé total. É sé konsa kè nou ka bout pou lèson-la, é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi ankò on fwa, on démonstrasyon a sa kè ou sé, a pwisans kè ou tini, é jan kè adan pawòl a'w tini a aprann. Ou ka di nou, pa pè. É wi, ou ka fè nou konprann ki moun ou yé. Ou sé sila kè menm van-la é lanmè-la ka kouté. Ou sé Gason a Bondyé, ou sé Sényè-la li menm. Alòs, poukisa an pé ké kouté'w? Sé van-la ka bay nouvèl a'w, sé flanm difé-la, ében, yo ka touvé yo o sèvis a'w. Alòs, kè mwen konprann sa ou vé di é sav ola ou vé mennen mwen. Pa konnèt toujou ka rété mové, alòs fò pa nou pran mové konprann. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.